India President pürü she, first India President, Dr. Rajendra Prasad, Radhakrishnan, Zakir Husain, Oga Hari, Fakhruddin Ali, Neil Sarkar, Zail Singh, Ambedkar, Rabindranath Reddy, Nayar, Abdul Kalam, Pratibha, Pranab Mukherjee, Ramnath Kovind. First India Prime Minister, Jawaharlal Nehru, R. Narayan, Lal Bahadur Shastri, Indira Gandhi, B. B. Gupta, Morarji Desai, Charan Singh, Rajiv Gandhi, V. P. Singh, Chandra Shekhar, Narasimha Rao, L. D. Atal Vajpayee, Manmohan Singh, Narendra Modi. Nagaland Chief Minister, P. Shilu Ao, Angami, Hokishe Sema, Vizol, J. B. Jasokie, Vamuzo, Chishi, Rio, T. R. Zeliang, Shürhozelie, Rio, present Rio. Imbi, Nagaland Governor, Sri Vishnu Sahay, B. K. Nehru, Khasbani, L. P. Singh, Burney, Chintamani, Krishna Rao, Gopal Singh, M. M. Thomas, Loknath Mishra, Nayar, Berde Borde, O. P. Sharma, Om Prakash, Rabindra Nathan, Sankaranarayanan, Matthew Governor, Ashwani Mukherjee, P. B. Acharya. Tuensang town Deputy Commissioner, A. B. O., Major John, Zubinga, Sailo, Chunto, Banasar, Sangdang, Khadi, Sri, Imti, Aliba, Ine, Jamir, Halde, Hadazo, Mayum, Gong, Silu, Jamir, Chidri, S. S. Rai, Bashu, Hansing, Pillai, Ganikar, Lalthara, Libongor, Jialum, Khadi, Khaba, Tawang, Konyak, Solo, Cosmata, Jim, Jumuni, Jiming, Yambi, Mo, Alum, Jung, Jamithung, at present Deputy Commissioner, Muhammad Ali Shihab. India, all the country report. Thailand, Switzerland, Brazil, Argentina, Palestine, European, Philippines, Ireland, Australia, Sri Lanka, Nepali, Bangladesh, Afghanistan, Iran, Iraq, Kuwait, France, Germany, Asia, Korea, India, Japan, Russia, Jerusalem, Israel, Bethlehem, Arab, Canaan, Egypt, France, South Africa, North Africa, England, America, Burma, Turkey, Bhutan, Vietnam, Tibet, Bhutan, Mandalay, Indonesia, Poland, Ireland, Czechoslovakia, Manipur, Jerusalem, Babylon, Libya, Kenya, Malaysia, Pakistan, Fiji, Greece, Ukraine, April, New Zealand, England, Pakistan, Kazakhstan, Britain, Vietnam, Qatar, European, Gangaya, Canada, Iceland, Ghana, Singapore, Holland, Ivory Coast, Cuba, Kotago, Albania, Rus, Beijing City, Mepsong, California, Middle East, Dominica, Belarus, Italy, Switzerland, neighbor, Finland, Hungary, Mexico, Bulgaria, Nigeria, Kimiro, Slovenia, Latvia, Slovakia, Netherlands, Portugal, Moscow, Panama, Cambodia, Chile, Zimbabwe, Miligano, Sudan, Iceland, Belgium, Russia, Holland, Switzerland, Chinese. Flower report. Orchid, pine tree, begonia, sunflower, lily flower, lotus flower, marigold flower, flowering flower, shining rose flower, andagola flower, kimchi flower, dahlia flower, water rose flower. Makeup, women makeup, anguthi, lipstick, eyeshadow, geyser, heel shoe, moja, nail, chain, stone, deal, nail, ribbon, cream, crystal, etcetera.